Iọkwe, iọkwe. Jidik wōt ennaan ñan aolep taxi driver ro rej ettōr ioon Mājro. Im tata ñan kain kaṇe me lukkuun rūtto pata, aḷap pata. Taxi driver wōt kaṇe me wa kaṇe waer kaḷar kilmeej. Kakeememej wōt kōn joñan ṇe kwō pād ie, ia eo kwaar tok jāne. Kōttōpar ko aṃ, ia eo kwōj jibadeke. Iar dik im rūttoḷọk kōn jabōn kōnnaan kein. Jouj eo mour eo, lāj eo mej eo. Ekwe ñan kain kaṇe me rōḷak likūt rej lukkuun ta, ṃōkade driver ke ta. Rej tok jān Amerika im raar ettōr ilo freeway im ej cross country im toḷọñe aolepen highway, low way, keyway, freeway kaṇ wōj. Kwōn bar keememej ia in kwō pād ie. Im bar kōttāik laḷḷọk eok im kaḷapḷọk aṃ kōjerbal your thinking. Joḷọk bar eo bwe koraak ke. Elukkuun aorōk bwe in bwebwenato. Jet raan emootḷọk ḷadik eo nejū ekar taxi. Im ej ba ear uwe ilo juon wa kilmeej. Driver eo ej juon rūtto, bwe ej jidik an ḷaḷḷap. Im ke ej uwe elukkuun wōt mijeljel. Ej uwe jān ṃōn jikuuḷ eo an im ej rọọl ñan kapijuknen. Ke ej uwe ḷọk ilo taxi eo, driver eo ej ba, ewi taxi money eo aṃ? Im ḷadik eo nejū ej kōmmeḷeḷe ḷọk ñan taxi driver eo ba, ikar jab bōktok wallet eo aō. Imaroñ ke to ilo destination eṇ aō im kōḷḷāik eok? Driver eo ba, no, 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 no. That's not how you taxi. Get out. So ekar kick out e ḷadik eo nejū. Iuṃwin wōt mijeljel eo, tōrerein iaḷ eo me elukkuun pedkat. Ña ijaje ewi wāween an naaj juon mama ḷōmṇak ñan situation rot in. Ta eo naaj kōṃṃane ñan wāween rot kein. Ak ijeḷā wōt ke juon wōt reason wāween. There is a reason and a purpose for everything. Im ña ijaje ta problem eo an driver eo, ij kajjitōk ippān ḷadik eo nejū while I was crying. Joñan rup būruō eo aō. Ikar lukkuun jañ āinwōt juon ajri. Ḷadik eo nejū ej ba, ruo wōt bajinjea. Ña im juon kōrā ak ej jijet ṃaan. Ikar baj roñ wōt men kein ak ij jañin kar lukkuun kar confirm e im ijab lukkuun kar ellọk ñan e. Ak ña ijaje bōlen lio pāleen eo bwe me ej jijet ilo co-pilot eo me ej jekdọọn ḷọk im, no money, no cab. Im ij bar kijoñ roñ aer ej ba, ñe en kar ilo Amerika, ñe en kar ilo laḷ kaṇ jet, ñe en kar ilo ta eo. This is not laḷ kaṇ jet. Im ejjab amen, laḷ jidikdik men in. Je lukkuun kōṇaan be big and be out there, je lukkuun ñak lale ro. Ekwe ñan kōjeṃḷọk bwebwenato e, ḷadik eo nejū ekar to jān wa eo. Im ear ute im bar kappok an bar taxi. Bwe ettoḷọk ṃweo ṃōm jān ijo me raar ektake ie. Thankfully, juon bar taxi driver ear bar bōjrak im ektake. Ak ke ej rọọltok im tōpartok ṃweo ṃōm, iar lukkuun jañte im būroṃōje bwe ej kab first time in an baj tok ñan baj Ṃajeḷ in ete. Ña ij lukkuun katakin e ṃantin Ṃajeḷ im aolep men kein. Ak ewaḷọk jekjek eo ñan e im ej bwilōñ. This is how we do ilo ijin. Ekwe, ejjeḷọk jorrāān. Ak ajri ro nejid ke aolep iien jej ba, rej ilju im jekḷaj eo ad. Im ej ñe jenaaj ñak lale er kiiō, ñe rej jikuuḷ, invest ilo er, ilju im jekḷaj, reban jeḷā lale kōj. Ñe jenaaj bwijwoḷā im rūtto. Ñan kwe driver eo, I really hope ajri ro nejūṃ renaaj jeḷā lale eok ilju im jekḷaj. Ñe ke eor iien ñan jabdewōt. Imeḷeḷe ke bōlen taxi driver eo ej ba, o, rijikuuḷ rekajoor riab im ba, o, ña iten kōḷḷā, rej to ta rekajju ko. Āinwōt aṃ jeḷā ta eo kwōn kōṃṃane, kwōmaroñ kar bar kōjerbale your thinking ke. Im ba, okay, I'll make you a deal. Ñe kwōj ba kwōnaaj kōḷḷā, kwōj aikuj in likūt juon aṃ collateral. Kwōj aikuj likūti backpack ṇe aṃ im, juuj kaṇe aṃ im. Ta ke, kōṃṃane juon men eo me kwōjeḷā ke enaaj bar rọọltok kōḷḷāik eok, im kiiō kwō leḷọk men ko me raorōk ñan e. Ak men eo de in ikōṇaan kar ba ñan aolep taxi driver ro, jekdọọn wōn kwe. Ia eo kwō tok jāne, whatever you know. Ak elōñ iien ñan jabdewōt.